Senpong pumai nok la video aina ase do. Abi, abi. Aiya, rasta to iman letra, pani gira pora. Uncle. Oi. Aise de. Bhale ase bola? Hoi, bishi bhal ase. Apni bi ki karne aise na? Eh, uncle logote olop kam thaka para kotha kori kena aise. Oh, ena uncle bi all the whole day ki kori thake, enakai busy thake? Aji bi light biya hoi jai kene banai thaka, khatam hi hua nai. Oh. Bhai, ki kam te aha ase na apna to? Eh, ami khan Senpong Busti laga membership mangibole aha ase, uncle. Hodai san kile membership mangi thake yo? Senpong ko to moi ko ko ase to. Nadibo. Ai, uncle, apni Senpong Busti manu ase koi kena to membership di kena he to identify kuri do na. Ami khan busti major te duk taklif aha time te, manu mura baji hua time te, Senpong Busti manu para he sabo to. Itu karne membership to uncle dibo lagibo. Hosa ase. Bhai para koa to thik koise to, membership to dibo lage. To kiman ase? 100 ase, uncle. Hodai san membership hi mangi thake. Thank you, uncle. To jai ase de. Church te bi ki ki collection kuribo koi kena information di kena hunise de. Moi jun to church khan hobi, society khan hobi, organizations khan hobi, tai khan ki collection kore, etu to khechra nukuri kena dibo lagibo. Di ase to, hodai di ase. Uncle, ward khan laga membership mangibole ahise de. Aya, ward khan bi hodai san ki membership mangi thake. Nadibo. Hoi, uncle. Collection to bishi hui thakibo pare. Hoile bi, ward khan pra bona rasta te hi moi jun berai ase nohoi. Ward khan pra bona laga light hi moi khan cholai ase nohoi. Ward pra ana laga pani hi moi jun ba khai ase nohoi. To etu to dile hi bhal hobo. Hosa ase, ward collection to dibo lage. Moi khan ki ki duk hoile bi ward khan pra moi khan ke sai do na. Dibo, ward collection to dibo lage. Di dibi. Aya, bhai, ina ward khan collection kurina berai bi easy to nohobo. Hoile bi apni khan ina berai kena collect khan kuri kena ina bishi mehnat kurina kam kura karne ward khan bi bishi bhal para jai ase de. Thank you de. Aya, khushi paise de. Thank you. Jai ase de. Aunty. How? Ahise de. Oh, thik ase. Ami khan Youth Mission Week karne church te para ahise. Oh, hoi na? Oh, last Sunday information koa to hunise to. Thik ase, ahibi, ahibi. Ahibi, ahibi. Last Sunday church te information dia na? Hoi. Etu karne ahise na? Hoi. Oh, thik ase. Boibi, boibi, boibi. Ahibi, ahibi. Ahibi, ahibi. Bhal na? Boibi, boibi. Aji bi kineka? Uncle, every year apni khan la family khan nisna pra modot di thaka pra mission toile agi jai ase. Aru this time bi mission week pangchim loko ani na ahina ase. Etu karne etu mission week te apni la family bi ekta privilege dibole mon ase. Aru apni khan bi kiman pare eneka modot kuri dibi kena ahise. Hey, mission project to youth khan kuribi, Isor la kam to free para kuribi, kila poisa mangi thake? Uncle, apni koa bi thik ase. Hoile bi Isor kam to hoile ami khan mili kene kura nai koile kun para kuribo? Aro Matthew 28:19 aro 20 te koa hoile, dunia sob jaga te jai kene tai laga kotha tu punchabi, aro dukh te thaka manu tu bachabi kena ase. Kobo gole aji tu moi khan tu hoile aram para bohibo pari ase. Hoile bi moi khan nisna aram te nathaki na ekdam andhera te bishi jun ase. Tate tu hoile moi khan sob jai kena kam kuribole thaka, tai khan ke unjala ani dibole thaka. Hoile bi moi khan sob tu jai kena kuribo napare. Etu karne moi khan la bodli te kunuba missionary khan pathai na, evangelist khan pathai na rakhi ase. To tai khan ke to moi khan sob mili kena modot kuribo lage, eneka ase. Isor la mission kuribole karne to. Aro etu nisna he to dunia laga kam kina kuri ase, etu nisna he Isor laga kam bi important ase, moi khan kuribo lage. Hosa ase, Isor laga kam to moi khan sob mili kina kuribo lage. To hodai sal kile mangi thake? Baba, enia nohoi to. Every year, missionary khan, evangelist khan pothai dia khan, tai khan ke ami khan modot nadile kun pra dibo? Tai khan ke bi nijor maiki bacha ase, nijor pet bi palibo lage, aro tahan bi market jaile kut kut jaise koile, tahan ke bi free pra to pa nohoi to, ami khan ke kina dam to mangi ase, tai khan ke bi enia mangi ase. Etu karne mami, ami khan mili kina tahan ke modot nadile to kun pra tahan ke modot kuribo? Hosa ase, sabi, bacha para bi iman bhal para bujishe. Aro moi hodai apni ke koi thake nohoi, ina ki ki la collection hobi sob ke dibo lage koi kena. Aro especially inaka he, Isor laga kam kura ke to, missionary project khan karne to moi khan to khechra nukuri kena etu moi khan dibo lage. This year to moi khan la family to para tak dibo. Hosa ase. Hosa ase. Sob mili na dibo. To, Ali, etu moina laga tuition fees to missionary project ke dibi. Thik ase, baba. Ato, apni bi hodai games kheli na thakibi. Hajira jaine ek din laga hajira to missionary project ke dibi. Thik ase, baba. Oh, gahori tu iman dangor hoise. Khushi paise de. To, aru dangor hobe. Apni bi gahori ekta to missionary project ke dibi. Oh, ki karne nadibo? Dibo to. Aya, apni laga mon bodli hua ke khushi paise oh. Video tu bhal ase to. Moi bi kiba ekta kuribo de. Oi, moi bi tea stall khulibo. Oi, mandi din bi fast food banai lobo to. Chalo na. Moi bi ekta to dibo. Tui ki dibo? Etia aunty pra dibo koa gahori to moi pra pali dibo. Hobo.